सुखय् नं दुःखय् नं झी नेवाःया मुनेगु थाय् हे चपाःछेँ। गथु क्वातुगुया दसु जुयाः ल्यनाच्वंगु व मनकाःछेँ। नुगः दुनेया खँ न्यनेकने यायेत वा सकलें झी अन हे मुने लसकुस, लसकुस, लसकुस वा चपाःछेँ दुने। हाकनं छकः ज्वजलपा। भादगाउँ टेलिभिजनया न्ह्यब्वया नेपाल भाषाया ब्यागलं सवाः दुगु ज्याझ्वः चपाःछेँ छितः लसकुस यानाच्वना जि शकुन्तला। नेपाः देय्‌या कला, संस्कृति, तजिलजि, भाषा, साहित्य झीगु म्हसीका खः। अले थुकियात ल्यंकातयेगु, म्वाकातयेगु अभिभारा नं झीगु हे खः। अले थ्व हे आजुयात पूवंकेगु निंतिं न्ह्याःगु छगू पलाः खः, ज्याझ्वः चपाःछेँ। चपाःछेँ थीथी नेपाल भाषा ख्यःया थीथी व्यक्तिपिन्त थन ब्वनाः वय्‌कःपिनिया हे नुगः दुनेया खँ न्यनेकने यायेगु हे जुइ। तर थौंया ज्याझ्वः भचा ब्यागलं सवाः बीगु कुतः यानागु दु। गथे कि थौं झीसं छम्ह जक साहित्यकारपिं मखु कि थीथी साहित्यकारपिन्त थन न्ह्यब्वयेगु जुइ। वय्‌कःपिन्सं थःगु नुगः खँ न्ह्यब्वइ, छाय्‌धाःसा थौं न्ह्याबलें थें जुइगु पति साहित्यिक खँल्हाबल्हा वा थीथी विषयया खँल्हाबल्हा जक मखु कि छगू सफूया उलेज्या जुइत्यंगु दु। उगु सफूया नां खः हाकु सुपाँय् सिथय्‌या जः। थुगु सफूया च्वमि जुयादी सुरेन्द्रलाल भुजु। वय्‌कलं थुगु सफू थें दुने थीथी सवाः दुगु चिबाखं दुथ्याकादीगु दु, च्वयादीगु दु। अले थ्व हे सफूया उलेज्या थौं जुइत्यंगु दु। अले वय्‌कःयु जन्म विक्रम सम्वत 2018 साल भाद्र 9 गते शुक्रबार जूगु खः। गथे कि नेपाल सम्वत 1081 गुंलाथ्व चःह्रे खुन्हु वय्‌कःयु जन्म ख्वपया वंशगोपाल त्वालय् जूगु खः धाःसा वय्‌कःया मां राजेश्वरी भुजु अले बाः सूर्यलाल भुजु जुयादी। अले वय्‌कलं च्वयादीगु थुगु सफूया उलेज्या झी हनेबहःम्ह वरिष्ठ साहित्यकार नापं भक्तपुर साहित्य मन्दिरया नायः भाजु तिलक प्रकाश कायस्थजुं यानादी। अथे हे वय्‌कःया थुगु सफूया विषयस झी वरिष्ठ साहित्यकार नापं चिबाखं च्वमि, अले थीथी साहित्यिक संस्थाके आबद्ध जुयादीम्ह हनेबहःम्ह भाजु ध्रुव मधिकर्मीं यानादी धाःसा वय्‌कःया सफूया बारे वय्‌कःयात भिन्तुना बीगु निंतिं झी विराट नेपाल भाषा साहित्य गुथिया नायः भाजु महेन्द्र गोपाल कर्माचार्यं न्ववानादी। अथे हे थुगु सफूया पिकाक, कुतः पिकाकपाखें विमल ताम्राकारजुं नं थःगु पचाःकःगु खँ कनादी धाःसा झी च्वमि भाजु सुरेन्द्रलाल भुजुपाखें नं वय्‌कःयु बाखं अले वय्‌कःयु नुगः खँ थौंयागु ज्याझ्वलय् छिसं न्यनादी फइ। झासँ दकले न्हापा थुगु सफू गुगु सफूया नां खः झी हाकु सुपाँय् सिथय्‌या जःया झी थौं उलेज्यापाखे वनी। अले थुगु सफू उलेज्याया निंतिं झी हनेबहःम्ह मू पाहां, हनेबहःम्ह साहित्यकार झी तिलक प्रकाश कायस्थजुयात जिं इनाप यानाच्वना। वय्‌कःयात ज्याझ्वःस नं थन लसकुस यानाच्वना। सर लसकुस दु नापं। धन्यवाद। ज्वजलपा। अले थौं ला झी छगू ब्यागलं कथं ज्याझ्वः न्ह्याकाच्वनागु जुल। अले गुगु थ्व सफू दु, झीसं बजारय् पिहां मवःन्यु, तर प्रकाशन जुइधुंकूगु सफूया बारे थौं छुं खँ कनेगु नं जुइ, अले उलेज्या यायेगु नं जुइ, व हे ज्या यायेत जिं छितः इनाप यानाच्वना। हजुर, स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, झी मू पाहां वरिष्ठ साहित्यकार नापं भक्तपुर साहित्य मन्दिरया नायः भाजु तिलक प्रकाश कायस्थजुं चाहिँ थौंया थुगु मू विशेष ज्याझ्वःपाखे चाहिँ हाकु सुपाँय् सिथय्‌या जः सफू चाहिँ उलाः क्यनादी धुंकूगु दु। अले थुगु सफू चाहिँ छिसं नं बजारय् थीथी नेपाल भाषाया सफू पसलय् चाहिँ वनाः चाहिँ कयाः ब्वनादी फइ। अले थ्व हे सफूया बारे भचा हाकं छुं खँ कनादीत वय्‌कःयात जिं इनाप यानाच्वना। धन्यवाद। थ्व सुरेन्द्रलाल भुजु खला थ्व हे छगू ख्वपु देशय् च्वनादीम्ह खः। वय्‌कःयात जिं लेखकया रूपं वय्‌कःयाउ फाटफुट रचनात पत्रपत्रिकाय् जिं न्हापांनिसें नं स्वयाच्वना। अले वय्‌कः नाप माने थ्व एकदम नापलानाया खँल्हाय् उपति ह्वता चूलाउ चाहिँ आपाः मरुनि। अथे दाछि दात्याति दत। वय्‌कः नाप, वय्‌कःया कापुपसलय् वना, कापु न्याः वनेबलय् नापलाइयु। अले वय्‌कलं न्ह्याबलें जि वंक्वपतिकं वय्‌कलं थौ मोबाइलय् सेटिङ याःतौ चिबाखंत या कविता जितः क्यनादीगु, छपु न्यपु क्यनादी। अले व स्वयेगु बखतय् अले वय्‌कःयात जिं न्ह्याबलें धायेगु का कि थ्व मखुत, थ्व फुक्कं छिं थुलिमछि यक्व छिं च्वयादी धुंकल। थुकियात सफूया रूप बिये माल धकाः जिं न्हापांनिसें धयाच्वनागु का। हजुर। ज्यू ज्यू, जिं कुतः याये का धकाः धयादिउ। तर थौं वास्तविक रूपय् थ्व सफू स्वये खन, झी सकसियां लागि छगू लय्‌ताया खँ खः। हजुर। खला मनूत सफू च्वयालिन तिनि छगू स्थापित लेखक धयागु छगू धारणा, हजुर, आम धारणा। तर व मखु। अले जितः अनुभव दु कि दुर्गालाल खोविलनं च्वःगु म्ये, जि वया लाल मखु, थौं वइला कन्हय् वइला धयागु व, उ जमानाया म्ये 2010 सालय् नेपाल साहित्य मन्दिरयागु साहित्य गोष्ठी। हजुर। वय्‌कः मिजन जुया, भृगुराम श्रेष्ठ मिसा जुया हालादिउ म्ये मनूतय्‌सं थुलि यय्‌कल, जबकि व बजारय् मवःनि, प्रकाशित मजूनि व। हजुर। व गुं पत्रिकाय् पिहां मवःनि। तर वय्‌कः निम्हस्याउ म्हुतुं पिहां वःगु, तर लेखक चाहिँ दुर्गालालजी। थुलि लोकप्रिय जुल कि व म्ये आतक नं मनूतय् म्हुतुइ व दनि का। अच्छा। थौं वइला, कन्हय् वइला धयागु जुल। कंगाःयागु, कंगालय् वनेगु पति म्ये जुल। एकदमै उबलय् स्याउ, लोकप्रिय, उबलय् निसें आतक हे नं उलि स्थापित किसिम। व म्ये, म्ये न्यपुखं हे दुर्गालाल व भृगुराम श्रेष्ठयात स्थापित यात का। अथे जूलिं अथें तुं सफूया रूपय् पिहां मवःनि लेखनाथ पौडेलयागु पिंजराको सुगा पत्रिकाय् पिहां वःगु तिनि। शारदा पत्रिकाय् पिहां वःगु बखतय् आतक हे व हे छपु, व अक्सर वयागु मास्टरपिस कविता धयागु व पिंजराको सुगायात कया तःगु दु का मनूतय्सं। अथे जूलिं सफू हे पिहां वयेमाः धयागु ला मखु स्थापित जुइया लागि। तर सफू, थौंकन्हय् व्यवहारय् छु दु धाल धाःसा सफू पिहां वल कि, ए, वय्कलं सफू, वय्कः फलाना, फलाना, फलाना सफू पिहां वये धुंकल। वय्कः छम्ह स्थापित लेखक धयागु धारणा। तर अथे जूसां वय्कःयागु सफू पिहां वये न्हापा नं यक्व चिबाखं, हाइकु या कवितात यक्व झीसं स्वये का हला। अथे जूलिं थौं वय्कःयागु थ्व सफू उलेगु जितः सौभाग्य चूलाकादिउलिं वय्कःयात यक्व यक्व सुभाय्। वय्कलं, जितः विश्वास दु, वय्कलं थथें तुं च्वच्वं यंकादी। अले वय्कःयागु थ्व सफू स्वये धुंकाःलिं जिं न्यपुप्यपु जितः च्वासय् थ्यूगु बाखं। खला आ व्यवहारय् झीसं विदेशय्, विदेशी थौंकन्हय् झी काय् मस्त विदेशय् आखः ब्वं वनी। अले अन हे ज्या याइ। अन हे स्थापित रूपय् हे च्वनीपिं नं दु। या अन हे मच्वंसां नं अनयागु वातावरणय् च्वच्वं च्वच्वं वं मिसा ब्याहा याना हइ। अनयाम्ह हे मिसा नापं वया यःत्यः जुयावनी, ब्याहा याना हइ। अले उकिया परिणाम गुगु व विदेशी कलाः धयागु बाखं दु। व वास्तवय् खला झीसं न्यना तयावये खः व। इमि झी लाकां फेर हिलेगु व इमि कलाः हिलेगु, चाहे भाःत हिलेगु साधारण का। इमि बयान याइ कि, "ए, जि झिंच्याम्ह मिजं हिलेधुन, निम्ह हिले, ए, जि निंगाम्ह हिलेधुन" धयागु नि। अज्याःगु इमिगु छगू संस्कार का। व संस्कार झीगु नापं मिले मजू। अले व छम्ह खिचायागु खँयात कयाः निम्हस्यां अनबन जुयावनी का। माने नतस्वत्व हे बढयावनी, व्यवहार हे तापावनी का। छौ क्वथाय् मच्वंसे मेगु क्वथाय् द्यनेगु। या छौ क्वथाय् तुं च्वंसां नं न हे मवासें थः अलग बेड देवं नयेगु। अज्याःगु व्यवहार याना हया जुजुं जुजुं लिपा वं डाइभोर्स याये लागि वकिल ज्वनाः वइगु तक नं। अले हनं उलि जक मखु, मेवंपट्टि भाःत हनं नापां ज्वनाः नं वइगु। व थी थी अज्याःगु सवाः दुगु बाखं चाहिँ थुगु बाखं सफू अज्याःगु न्हू न्हू किसिमं वय्कलं गु च्वयादीगु द। वय्कः अले थाय् थासय् चाःहिउयागु परिणामं थाय् थासय्‌यागु घटना, अनयागु समाजयागु न्हाय्कं व फुक्कं थ्व साफुखय् अक्सर दुथ्याकादीगु द। अथे जूगुलिं जितः लगे जू थ्व हाकुसुपाँय् सिथय्‌या जः। कि नेपाली धाइ, कालो बादल छेउमा चाँदीको किरा धाःथें तुं नि। अथें तुं हे थ्व साफुतिं वय्कःयात छौ प्रतिष्ठित रूपं यंके फइ धयागु जितः विश्वास। अले वय्कलं च्वयेगु दी मखु धयागु नं जिगु विश्वास। अले मेमेगु खँ ला, थ्व साफुलिइ मेमेगु नं यक्व जितः बांलाःगु नं जिं थन थक चिं तयागु द। चिं तयागु द। गथे तुतां, अर्गानिक जुल, ब्वलासा जुल, ब्याहा जुल। माने थ्व, माने घटना त अति बांलाक वं क्यनादीगु दु का। भाग्य दुर्भाग्य, विदेशी कलाः, हाकुसुपाँय्‌या जः, कवि व मिसा, थुकिनं एकदमै मार्मिक किसिमं। थौंकन्हय्‌या ब्याहा, अले वसियतनामा। माने थ्व विभिन्न किसिमं थौं नुगलय् थ्यूगु हजुर। नकतिनिया स्वकुमिपिन्त चाहिँ छु धयादिया? मेपिं पासापिन्त, नकतिनि नकतिनि च्वयादीपिं पासापिन्त विशेष यां जिं छु अनुरोध याये धाल धाःसा, च्वयेगु चाहिँ दिकादीमते, छिकपिन्सं च्वया यंकादिसँ। छपु च्वयेवं हे, निपु प्यपु च्वयेवं हे व सफल जुइ फइ धयागु नं मरु। निरन्तर प्रयास चाहिँ यायेमाः। निरन्तरता बीमाः। थुकी निरन्तरता उसि मचासे, थ्व च्वयेगुली न्ह्यात धाल धाःसा छौ समाजयागु न्हाय्कं, माने समाज जक मखु, माने छौ राष्ट्रयात हे नं वं छौ न्हूगु लँ क्यने फइगु विश्वास यायेका। उकिं लेखकतय्‌त धैर्य तयाः च्वया यंकेगुली कुतः यानादिसँ धकाः जिं अनुरोध याये। हजुर, थ्व बांलाःगु सन्देश बियादिल, अले गु मूवंगु ई बियाः थ्व सफू उलेज्या यानादिल, उकिया निंतिं छितः यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। हजुर, स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, झी मू पाहांनं चाहिँ थ्व सफूति छु छु दु, अले गज्याः गज्याःगु बाखं दु धकाः चाहिँ वय्‌कलं बचाहाकलं कना हे दी धुंकल। नापं छम्ह च्वमियात हःपाः बीगु निंतिं जःलाखःलया पासापिं, अले थः नापंया साहित्यकारपिन्सं छुं खँ कनादिल धाःसा, छुं खँ धयादिल धाःसा अझ नं हःपाः दइ। अझ नं च्वयेगु इच्छा चाहिँ अप्वया वइ। जुगुया चाहिँ वय्‌कःयात थ्व सफू पिदनादीगु निंतिं झी विराट नेपाल भाषा साहित्य गुथियापाखें नायः भाजु झायादीगु दु। वय्‌कः खः महेन्द्र गोपाल कर्माचार्य। वय्‌कः छम्ह साहित्यकार नं जुयादी। अले वय्‌कलं झी सुरेन्द्रलाल भुजुयात छु धयादी, वय्‌कःया सफूया बारे छु खँ कनादी, व नं छकः न्यने। हजुर। सुभाय्, शकुन्तला मय्‌जु। थ्व सुरेन्द्रलाल भुजुजुया चाहिँ सफू विमोचन ज्याझ्वःखय् मू पाहां जुयादीम्ह नेपाल साहित्य मन्दिरया नायः झी अग्रज तिलक दाइ, सफूया च्वमि, समीक्षायात झायादीम्ह साहित्यकार ध्रुव मधिकर्मी, थुकिया पिकाक कुतः प्रकाशनया, कुतः पिकाकया भाजु विमल ताम्राकार, अथे हे मय्‌जु विष्णुकेशरी ताम्राकार, सकसितं हनाबना तसें सुरेन्द्रलाल भुजु पासा इलय्‌ब्यलय् साहित्यिक ज्याझ्वलय् नापलाइम्ह छम्ह सत्तिम्ह पासा खः। वय्‌कलं साहित्य गोष्ठीखय् गुबलें खँय् भाषां, गुबलें नेपाल भाषां साहित्य न्यंकादी। निगुं भाषाखय् वय्‌कःया ल्हाः चाहिँ ज्वः। उकिया नापनापं वय्‌कलं फेसबुकय् नं इलय्‌ब्यलय् थौ चाहिँ नि नुगः खां, थौ चाहिँ चिबाखं तयादी, हाइकु तयादी, मुक्तक तयादी। अथे जूलिं चाहिँ वय्‌कः छमा थौ नुगलय् समाजया विकृति विसंगति, देय्‌यात चाहिँ थासय् यंकेया लागि थौ नुगलय् लू सुझाव, अले समाजयात सचेत यायेगु विषयवस्तु ज्वं इलय्‌ब्यलय् च्वयादीम्ह साहित्यकार कथं थौ म्हसीका दय्‌क झाःम्ह पासा खः। थौं वय्‌कःया हाकु सुपाँय् सिथय्‌या जः नांगु चिबाखं सफू थौं लोकार्पण गु याकादिल, वय्‌कःयात जि व जिं नेतृत्व यानाच्वंगु संस्था विराट नेपाल भाषा साहित्य सम्मेलन गुथिपाखं दुनुगलंनिसें भिन्तुना देछाये। साहित्यकारतय् समाजय् म्हिगः सफू पिहां मवःगुलिं वय्‌कःया दुने भतिचा जनेगु ग्याचिकु दयाच्वंगु खः। आः थ्व सफू ज्वं वय्‌कः जि नं साहित्यकार धकाः दं झाःगुलिं साहित्यकारतय् समाजय् वय्‌कःयात थ्व इलय् लसकुस नं याये। विशेषं थौंकन्हय् झी ब्वमिपिनि ईया म्हतिं बचा बचा हाकौ साहित्यया मू थाहां वंच्वंगु द, महत्व बढे जुया वंच्वंगु द। गथे कि हाइकु साहित्य च्वइपुं साहित्यकारत यक्व खने दया वयाच्वंगु द, चिबाखं च्वइपुं साहित्यकारत नं उप्वयां वंच्वंगु द। अथे हे चाहिँ नि मुक्तक च्वइपिनि नं ल्याः उप्वयां वंच्वंगु अवस्थाखय् सुरेन्द्रलाल भुजुया थ्व हाकु सुपाँय् सिथय्‌या जः चिबाखं छगू नेपाल भाषा साहित्यया दथुइ छगू क्वसल्वहं कथं म्हासीके दइ। वय्‌कःया साहित्यिक निरन्तरता दयन्थुं वनी। वय्‌कःया साहित्य न्यनेगु ह्वःताः सदां चूलं हे च्वनी धाधां वय्‌कःयात अझ छकः भिन्तुंसें वय्‌कःया साहित्यिक पलाः सुथां लायेमा। थ्व हाकु सुपाँय् सिथय्‌या जः उप्वः स्वयो उप्वः ब्वमिपिनि दथुइ वं थुकियागु सन्देश सकसितं थ्यंके फयेमा धायेगु भिन्तुंसें जिगु बचाहाकःगु भिन्तुना न्वचु थन हे क्वचाय्‌के। सुभाय्। हजुर, स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, झी हनेबहःम्ह साहित्यकार भाजु नाप विराट नेपाल भाषा साहित्य सम्मेलन गुथिया नायः भाजु महेन्द्र गोपाल कर्माचार्यजुं थःगु खँ कना हे दिल। वय्‌कलं सुरेन्द्रलाल भुजु छम्ह गज्याःम्ह साहित्यकार खः धकाः नं कना हे दिल। अले वय्‌कलं वय्‌कःयात सुभाय् भिन्तुना नं बिया हे दी धुंकूगु दु। अथे तुं झी थ्व सफू चाहिँ गज्याःगु सफू खः धकाः चाहिँ दकले छिकपिनि न्ह्यःने न्ह्यब्वये स्वयां न्ह्यवः चाहिँ थीथी साहित्यकारपिन्त बिया चाहिँ थुकिया समीक्षा यायेगु ज्या नं जूगु जुल। गथे कि झी हनेबहःम्ह साहित्यकार भाजु ध्रुव मधिकर्मीजुं थ्व सफूया विषयस छुं खँ धयादीगु दु। थ्व सफू गज्याःगु सफू खः धकाः चाहिँ वय्‌कलं धयादीगु दु। थ्व झीसं सफू कयादिल धाःसा थुके दुने झीसं स्वया हे दी फइ। तर उके न्ह्यवः चाहिँ वय्‌कलं थःगु नुगः खँ तयादी, वय्‌कः गज्याःम्ह व्यक्ति खः धकाः, अले थ्व सफूति दुने गज्याः गज्याःगु बाखं दु धकाः चाहिँ वय्‌कलं बःचाहाकलं कनादी। आः थ्व इलय् धाःसा वय्‌कःपाखें हे झी थ्व सफूया बःचाहाकःगु समीक्षा न्यनेगु जुइ। सुभाय् शकुन्तला बहिनी। थौं सुरेन्द्रलाल भुजुया न्हूगु चिबाखं मुना सफू कुतः पिकाकपाखें पिदन। थ्व छगू लसताया खँ खः। नेपाल भाषा साहित्यखे थुकथं निरन्तर रूपं सफूत पिहां वइगु व सफूयात कयाः चाहिँ चर्चा परिचर्चा जुइगु, उकियात कयाः चाहिँ न्यनेकने जुइगु थ्व छौ नेपाल भाषा साहित्य ख्यःया लागि छौ महत्त्वपूर्ण विषय खः। छुं नं कृति वा छुं नं रचनायाउ जीवन्तताया लागि थुकथं च्वमि व ब्वमिपिनि दथुइ छौ प्रकारं बहस, चर्चा परिचर्चा जुयाच्वनेमाः। अय्‌जुल धाःसा व साहित्य छु खः, गज्याःगु खः, उकिं झीत छु लिच्वः बी, अथवा व झीसं छाय् ब्वनेमाः, व ब्वनाः झीत छु प्राप्त जुइ, अथवा उकिं झीगु भाषायात गुकथं छौ तिबः बी, थ्व महत्त्वपूर्ण प्रसंग खः। थ्व प्रसंगपाखे झीगु सक्रियता जुयाच्वनेमाः। थुकिया लागि थुकथं कार्यक्रम जुइगु, थुकथं ज्याझ्वः जुइगु, थुकथं झीसं न्ह्यःने यंकाः थुइत प्रचार प्रसार याये फइगु थ्व अवस्था एकदम बांलाःगु खः। थुकिया लागि थ्व सफू पिकाक, अले थ्व ज्याझ्वःया लागि थ्व प्रचार सञ्चार माध्यमया पाखें थ्व भादगाउँ टेलिभिजन गु थ्व हःपाः बीगु ज्याय् यक्व यक्व सुभाय् भिन्तुना बी। आः झीसं थ्व हाकु सुपाँय् सिथया जः चिबाखं च्वमि सुरेन्द्रलाल भुजुया विषय छगू निगू खँ न्ह्यथने। थ्व चिबाखं मुना झीगु नेवाः भाषा साहित्य ख्यलय् चिबाखंया छौ लहर हे वइच्वंगु दु। यक्वसिनं चिबाखं च्वइच्वंगु दु। थुकिया छौ कारण चिबाखनय् चिहाकलं च्वःसा गाःउ छौ ल। अले मेउ मनूतय्त चाहिँ इलं मलाःउ अवस्थाय् मनूतय्त याकनं चाहिँ छुं नं विषययात ग्रहण याये फइगु। उकिया अर्थ चाहिँ मेगु चिबाखं बाहेक बाखंया आवश्यकता मजू, मेगु रचना आवश्यकता मजू अर्थ मखु। बाखनय् नं च्वमिं थःउ छौ शिल्प, छौ संरचना, छौ शैली, थःउ म्हसीका क्यने फु। अझ ताहाकः बाखं स्वयाः चिबाखनय् व झन् चुनौतीपूर्ण जू। छाय् चिबाखं बाखनय् चिहाकलं छुं नं छौ निश्चित विषययात थःउ शैली, थःउ संरचना खँ प्रभावकारी जुइकथं नुगलय् तिंक मिनीकथं चाहिँ व्यक्त यायेमाःउ दु। ताहाकः बाखनय् उकी शैली, चरित्र दइ, व्याख्या, विश्लेषण यावः चिखं मनूतय्त चाहिँ उकिं प्रभाव बी। तर चिबाखनय् व छुं नं चिज दइ मखु, उकी निश्चित विषय, मुख्य विषयके केन्द्रित जुयाः धायेमाःउ, उकी नं अझ प्रभावकारी दु। ताकि उ ब्वने धुंकाः ब्वमिपिन्त छौ, ओहो, छु धाःउ जुइ धकाः मनय् चस्स मिनी व अनुभूति बी फय्केमाःउ। थ्व चिबाखंया छौ विशेषता नं खः, चुनौतीपूर्ण अवस्था नं खः, छम्ह च्वमिया लागि। थ्व पाखे सुरेन्द्रलाल भुजुयाउ यक्व थुकी चाहिँ बांलाःउ लिच्वःत झीसं काये फु। थ्व चिबाखं सफूखे यक्व विषयत थियातःउ दु, थुकी शिक्षा लागायात थियातःउ दु। अले थ्व मचा इहिपा, बाल विवाहयागु थ्व विसंगति खः उकियात। अले वैदेशिक विदेशया समाज गय् च्वं। झीसं आःतकं झीगु थःगु नेवाः समाज, पहाडी समाज जक स्वयाच्वनागु। अझ नेवाः भाषाया बाखनय् पहाडी समाज व तराईया समाज खँ मवः। थ्व चिबाखं सफू हाकु सुपाँय् सिथया जःखे थीथी प्रकारयाउ विषयवस्तु, परिवेशयाउ बाखंत थुकी दु। थुकी शिक्षा लागायाउ खँ दु, बाल विवाह, मचा विवाह, मचा इहिपाया विसंगतियाउ खँ दु। अथे वैदेशिक विदेशयाउ समाजयाउ अवस्था, अले स्थानीय समाज, स्थानीय समाजयाउ झी नेवाः समाज, अले पहाडी जनजीवन, अले तराईयाउ जनजीवन, अले आर्थिक समस्यां मनूतय्त गुकथं पलायन जुइमाली, विस्थापित जुइमाली अवस्था खः। थ्व विविध चरित्रयाउ बाखं थुकी दु। झीउ नेवाः भाषायाउ साहित्यखे उप्वःथें झी नेवाः परिवेश ला दु। त आः खतु विस्तारं वइच्वन थ्व वैदेशिक परिवेशयाउ बाखंत। अले झीउ साहित्यखे पहाडी जनजीवनयाउ, तराई जनजीवनयाउ कम हे जक वइच्वंगु दु। तर थ्व हाकु सुपाँय् सिथया जःखे बाखंमि सुरेन्द्रलाल भुजुं पहाडी समाजयापिं मनूतय्‌उ सोच गज्याःउ जुइ, प्रवृत्ति गज्याःउ खः मि, अथे तराई जीवनय् यापिं मनूतय्‌उ विचार गज्याःउ खः, थुपिं चिजत कयातःउ। थ्व छौ नेवाः भाषा साहित्यखे छौ कथं चाहिँ झीउ थःउ जक खँ मखु कि झीउ समाजय् पिने वःपिं समाजयाउ नं खँत दुथ्याःउ दु। थ्व छौ थुकियाउ चाहिँ महत्त्वपूर्ण पक्ष खना। अथे थ्व बाखनय् थ्व समाजयाउ झी नेवाः समाज, थीथी समाजयाउ आर्थिक समस्या, विसंगति, झीत जुयाच्वंगु अवस्थातय् विषय ला जू हे जुल। अथे खस ब्राह्मणतय्‌उ सोचाइयात कयाः नं च्वयातःउ बाखं थुकी। अले छौ कथं थुकी हानं चाहिँ साहित्य धायेबलय् छौ गम्भीर चिज ला दयेमा, उकी च्वमिं छुं नं चिजत व्यक्त यायेबलय् व छौ झीत लिपा थ्यंक उकियाउ छौ प्रभाव लिच्वः लाइ कथंया जुयाच्वनेमा। गय् थुकिया छौ मनूतय्‌उ छौ चरित्र झी नेवाः समाजय् आर्थिक अवस्था, थ्व समाज विकासया क्रमय् थ्व पलायन जुइमाःउ अवस्था थ्यंकः वल। अथे झीउ समाजय् छौ महत्त्वपूर्ण पक्ष गुथि समाज खः, उकियाउ विषयत कया जुल। अथे झीउ समाजय् छौ वइच्वंगु ह्यूपाःया विषय खः, थज्याःउ विषय दु। अथे नु मानवीय स्वभाव, संवेदना गज्याःउ जुइ। छम्ह मां अथवा छम्ह बौयात चाहिँ थः मस्त नापं तापाइउ अवस्थाय् वइउ चाहिँ सोच गज्याःउ जुइ। अथे छौ न्हू चरित्र, न्हू विकास नं जुल कि मस्तय्सं थः मां बौया लागि छु यायेमाः, गुलिसिनं त्वःता वन, तर त्वःता मवंपिसं नं थः मां बौयात गुकथं चाहिँ अपिं नाप आत्मीय स्वापू तयाच्वनेमाः धइउ विषयया बाखंत दु। अथे छौ बाखं थुकी तुतां खः। थ्व गुथि धाःउ बाखं जुल, अन पलायन धाःउ थुकी, अले झीउ हानं समाज छौ व न्हू कथंयाउ छौ विषयत कयाः चाहिँ च्वइच्वं रोबोट धाःगु बाखं छगू यन्त्र मानव, झीगु समाजय् एक त व्यक्ति हे छगू प्रकारया यन्त्र कथं जुइ धुंकूगु अवस्था नं हानं उकियात अझ हाचां गयाः न्ह्यःने यन्त्र हे छगू माःगु अवस्था थ्यंकूगु व चिज वःगु दु। अथे छगू प्रकारं प्रयोगशीलता, बाखनय् छगू प्रयोग नं माः, न्हू कथं बाखनय् त धायेगु स्थिति नं माः, सस्ते पुलां पहःकं धयाः जक मगाः। छगू स्टाइल नं बीमाः, व छगू जस्तो व कविया मिसाया श्रृंखलाखे थःगु स्टाइल नं दु, छगू प्रयोगशीलता नं उकी दु। अथे बाखनय् ब्वनीपिन्त थीथी सवाः बीत जस्तो न्ह्यइपुगु कथं बीमाः। जो विषयत चाहिँ जस्तो थ्व गजबगु नाटक धाःगु विषय ला, अर्गानिक धाःगु ला, थुकी न्हू विषय नं दु। अथे राजनीतिक समस्या, राजनीति नं थौंकन्हय्‌या छगू महत्त्वपूर्ण समस्या खः, उकीयापिं मनूतय्‌सं गुकथं थःगु स्वार्थ पूरा यानाच्वन धइगु चाहिँ न्हूम्ह मेयर खँ थुकी च्वं दु। अथे गां गामय् सिंहदरबार धाःगु बाखनं चाहिँ झीगु समाजय् थ्व व्यवस्थाया ह्यूपाः वये धुंकाः नं झीगु समाजय् खास ह्यूपाः मवःनि, झीगु पुलांगु विसंगति विकृति खः, उकियात हे निरन्तरता बियाच्वंगु दु धइगु चाहिँ छगू आग्रह सोच थुकी दु। थुकथं सुरेन्द्रलाल भुजुयागु चिबाखनय् झीसं थीथी विषय, अले थीथी चरित्र नं दु कि, छगू हे कथंया चरित्र मखु थुकी। थुकी मस्तय् विषय, देशं पिहां वनीपिं व्यक्ति, देश दुने च्वंपिं, अले चाहिँ छगू पिनं नं वयाच्वंपिं मनूत, अथवा राजनीतिखे दुस्वइपिं, थ्व विविध प्रकारया चरित्रया थुकी चाहिँ बाखं दु। अथे छगू थ्व सकारात्मक सोच नं माः, झीसं चाहिँ केवल समाजया छु खः व जक कयाः नं मगाः। लेखकं छगू सकारात्मक सोच बी विषयत नं झीसं चाहिँ प्रस्तुत यायेमाः। थुकी छगू जस्तो थः मांया लागि, बौया लागि छगू आशीर्वाद कायेत अथवा उमित छगू थः नापं तयेगु विषय, अले चाहिँ छगू प्रकार मां चाहिँ झी मांबौ नापं चाहिँ छगू ससःमां ससःबौ नापं मच्वनेगु छगू प्रवृत्ति खः, उकियात चाहिँ हाचां गयाः नापं च्वनेमाः। कलाःया मां व भाःतया मांबौ नं नापं च्वने फयेगु अवस्था झीथाय् माः, उकिं व छगू मां क्वसःखे व छगू बियातःगु दु। अथे छगू बाल विवाह चाहिँ गलत खः धकाः, गलत ला गलत खः, तर व गलत खः धकाः चाहिँ गय् प्रस्तुत याःबलय्, गय् उकी छम्ह मचायात शिक्षा बियाः चेतना थनातःगु विषय दु। अथे मेमेगु बाखनय् थ्व सकारात्मक सोच बियातःगु चेतना व झीसं हौसला नं दय्केमाः। छगू म्वायेत थःके साहस नं माः धइगु चाहिँ थ्व बाखनय् बियातःगु दु। थुकियागु च्वमिं छगू गु प्रकारया दृश्यया परिकल्पना यानादिल, उकियात वय्कलं बांलाक चाहिँ धयादीगु दु। अथे चरित्रया विषय, थ्व पात्रया नां धायेवं हे छगू चरित्र नं प्रष्ट जू। झीसं उक्त थुम्ह व्यक्ति, उम्ह व्यक्ति धयाच्वनेम्वाः। उकी छगू न्हू थुइ छु धाःसा पात्रतय् नां पूरा नां दु। जस्तो नेवाः पात्रया ला, खेँ पात्र, तराईया पात्र, व नामं इमि जात नं थर नां नं जुइबलय् उकी प्रष्ट जुल। व थ्व पात्र चाहिँ तराईयाम्ह खः, थ्व पात्र गामंम्ह खः, थ्व पात्र चाहिँ थुके दुर्गम थाय्‌याम्ह खः, र थ्व पात्र नेवाः परिवेश ख्वप येँ यल दुने च्वंम्ह प्योर नेवाः खः धकाः चाहिँ सी दु। थुकथं थुकी पात्रया नं थ्व नामं नं व प्रष्ट जू। थुकथं झीसं थ्व हाकु सुपाँय् सिथया जः झीगु नेवाः भाषा चिबाखं ख्यलय् छगू न्ह्यथनेबहः सफूया रूपय् वःगु दु। थुकी थीथी कथंया दु। थ्व फुक्कं छगू बांलाःगु पक्ष खः। तर उकिया अर्थ सुरेन्द्रलाल भुजुया फुक्कं पक्ष बांलाः धाये त्यनागु मखु। बांलाःगु पक्ष थ्व सा थुकी वय्कःया नं छगू निगू कमी कमजोरी दु। छम्ह लेखक चाहिँ सम्पूर्णतः वय्कः जक मखु, गुलि चाहिँ 10औं, 20औं, 30औं वर्ष च्वयाच्वंपिंके नं थ्व कमी कमजोरी। छाय्‌धाःसा व छम्ह च्वमियात वया ध्येय धयागु च्वये जक खः। वं चाहिँ च्वये धुंकाः तिनि व सफुती वा वया रचनाखे कमी कमजोरी खने दइ खः। छम्ह च्वमिं व कमी कमजोरी मखंक नं फु। थ्व स्थापित च्वमित नं अज्याःगु कमी कमजोरी दु। थ्व ला झीसं भिंकाः यंकेगु चिज ला। थुकी हाकु सुपाँय् सिथया जः चिबाखं सफूखे कमजोरी खनागु सा वय्कःके चिबाखं जूसां नं गन गन भचा ताहाक धाये ला, भचा अप्वः धाये ला धइगु छगू प्रवृत्ति दु। छाय्‌धाःसा चिबाखं धइगु च्वमिपिन्त गय् ज थःम्हं धइगु विषय, पात्रया मनोभावना, अले व विषयत भचा बांलाक प्रस्तुत याये, ब्वमिपिन्त व पूरा स्वयाः उकिं गाक्क थः सीकेमाः धइगु व अनुभूति च्वमिकागु जुइ। अय्‌जुयाः चाहिँ च्वमिं भतिचा चाहिँ अप्वः खँ धायेगु व छगू बानी दु। थुकी छगू निगू बाखंके उकथं भतिचा ताहाक धयाच्वंगु दु। यद्यपि उकित भचा चिहाकः धाःसां नं व उलि हे प्रभावकारी जुइ। चिबाखनय् गुलि फत उलि चिहाकः यानाः वइत झीसं निश्चित झीसं छु खँ धाये त्यनागु खः उकी जक केन्द्रित जुयाः धायेबलय् व प्रभावकारी जुइ। थ्व चिबाखंया छगू विशेषता खः। थुकिपाखें चिबाखं यक्व विकास नं जुयाच्वंगु दु। थ्व निरन्तर रूपं झीसं बिचाः यायेमाःगु पक्ष खना। हजुर, सफू समीक्षा यायेगु झ्वलय् छिसं थ्यंमथ्यं न्यय्‌पु बाखं ब्वनादिल ला। हजुर। न्यय्‌पु बाखं मध्ये छित यःगु वा ब्वमिपिन्सं, स्वकुमिपिन्सं चाहिँ ब्वने हे माःगु, त्वःफिके मज्यूगु छगू बाखं धायेमाल धाःसा गुपति बाखंत नां कयादी? खः, थ्व विषय चाहिँ नां काये माःगु तःपु बाखं दु। तर छम्ह समीक्षकं धाःगु हे फुक्कं सही जुइमाः धइगु मरु। जिं थ्व नं धयाच्वना। अय्‌जुयाः जिं थ्व थ्व बाखं बांलाः धकाः चाहिँ थ्व अलग थुकी सफुकी भूमिका च्वयागु नं दु, उल्लेख यायेमाःगु नं दु। थुगु धायेबलय् हानं च्वइपिन्त गय् झ व ब्वमित व बाखं बांमलाः नं फु व चाहिँ। छाय्‌धाःसा गुलि खँ ब्वमिं चाहिँ न्हापा हे ब्वनातये धुंकूगु जुलिं पाइ। थ्व थुकी तःपु बाखंया अज्याःगु चाहिँ ब्वने बहःगु बाखंत दु। थ्व जस्तो मांकोस, थ्व छगू अले चाहिँ तुतां धाःगु बाखं, अथे चाहिँ न्हूम्ह मेयर, गां गामय् सिबें थुपु तःगु बाखं दु। व ला छगू प्रकार उकिया थ्व थ्व विशेषता यानाः उलि ब्वने माःगु बाखं खः। अथे मेमेगु बाखं नं झीसं व बाखं ब्वने धुंकाः थुइके छु धाःसा व बाखनं छु धाःगु दु, उकिया परिवेश छु खः, उकिया चरित्र गज्याःपिं खः, उकिं झीत छु चिज क्यनाच्वंगु दु, झीसं खनाच्वंपिं चरित्र, झीसं खनाच्वंगु परिवेश, विषय थुकी वःगु दु। अय्‌जूबलय् ओहो, जिं ला थ्व म्हस्यू चिज धाःले व ब्वमियात ओहो, थ्व थथे जुयाच्वन खनी का। वं थुइके जे, व झन थःम्हं म्हस्यू परिवेश, थःम्हं खनापिं पात्रत बाखनय् खनीबलय् व झन आत्मीय जुइ, थ्व का थुकी थ्व बाखनया पक्ष। कि छम्ह च्वमिनं धाःगु चिज व मब्वनागु चिज जुइमाः हे मदु। झीसं ब्वमिपिन्सं खनाच्वंगु चिज, विषय, चरित्र, म्हस्यूपिन्त हे व हे झीसं सफुती खन झीत आत्मीयपन जुइ। व अय्‌जुया झी थ्व टेलिभिजन, फिल्म स्वइपिन्सं कलाकार म्हसिल कि अमि फिल्म जो स्वनी धाःथें व छगू आत्मीयता दइ नि खः। थुकिनं व हे चिज काये फु। आः थ्व सफूया विषय थौं चाहिँ नेपाल साहित्य मन्दिरया नायः भाजु तिलक प्रकाशं, अथे थ्व विराट गुथिया नायः महेन्द्र गोपाल कर्माचार्य, अथे थ्व कुतः पिकाकया पिकाक व चिबाखं च्वमि साहित्यकार विमल ताम्राकारं यक्व खँ धयादीगु दु। वय्‌कःपिनिगु खँ कथं थ्व सफूया छगू न्ह्यथने बहःगु थुकिया विशेषता ब्वमिपिन्सं थुइके फु, थुलि जक धया सुभाय्। हजुर, यक्व यक्व सुभाय् दु। हजुर, स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, झी समीक्षक भाजु ध्रुव मधिकर्मीजुं थ्व सफूया बचाहाकलं समीक्षा यानादी हे धुंकूगु दु। थथे हे थ्व सफू छाय् न्यायेमाल, छाय् ब्वनेमाल, अले थौंकन्हय् झी थ्व नेपाल भाषाया सफूयागु स्थिति छु दु, अले झी छम्ह लेखक च्वमिया, अले पिकाक पाखें गथिना चाहिँ स्वापू दत, थ्व सफू पिकायेगु गथिना चाहिँ ह्वःताः चूलात, थुके विषयस नवायेगु निंतिं छु खँ कनादीगु निंतिं झी हनेबहःम्ह साहित्यकार नापं थुगु सफूया पिकाक भाजु विमल ताम्राकारजुयात नं छुं खँ कनादीत जिं इनाप यानाच्वना। अले वय्‌कःपाखें हे छुं छुं खँ नं झीसं आः न्यनेगु जुइ। सकसितं ज्वजलपा। थौंया थ्व विमोचन ज्याझ्वःया मू पाहां तिलक प्रकाशजु, समीक्षक भाजु ध्रुव मधिकर्मीजु, विराट गुथिया नायः महेन्द्र गोपाल कर्माचार्यजु, अले थौंया थुगु थ्व सफूया लेखक सुरेन्द्रलाल भुजुजु। थौं झीसं न्हूकथं ख्वप देशय् भादगाउँ टेलिभिजनपाखें हाकु सुपाँय् सिथय्‌या जः सफू पितब्वज्या झीसं न्हूकथं यानाच्वना। उकिया लागिं चाहिँ थ्व भादगाउँ टिभीया सकलें पासापिन्त जिं सुभाय् देछानाच्वना। थ्व झीसं हाकु सुपाँय् सिथय्‌या जः सुरेन्द्रलाल भुजुजुया सफू कुतः पिकाकपाखें पिथनागु जुल। अले कुतः पिकाकया थ्व न्यसः व न्हय्‌गूगु प्रकाशन खः। गथिना चाहिँ चूलात थ्व सफू चाहिँ पिकायेमाः धकाः चाहिँ छिगु नुगलय् गथिना बुल नं? थुकिया खँय् चाहिँ लुँध्वाखा 1114 खय् पिथनागु, अले व लय्‌पौ कथं पिथनाच्वनागु। थ्व दिनाच्वंगु त हानं स्वला पौ यानाः पिथना। अले चिबाखं व बाखं जक तयाः पिथनेगु ग्वसाः यानागुबलय् झी सुरेन्द्रलाल भुजुजु वय्‌कलं चिबाखं च्वः धयागु नं जिं स्यू। अय्‌जुया वय्‌कःयात रिक्वेस्ट याना, वय्‌कलं चाहिँ वय्‌कःया दकलय् न्हापांगु चिबाखं द चाहिँ तुतां बियादीगु का। तुतां सफू व बाखं जिं स्वयेवं हे द तसकं हे प्रभाव जुल का। धात्थें चिबाखंमियाके दयेमाःगु गुण ला दुगु हे खनि सा का। झी गथे कि फस्ट इम्प्रेसन इज धाइ नि खः ला। व हे कथं द चाहिँ वय्‌कः छम्ह चिबाखंमि कथं जिगु नुगलय् आःतक नं लुयाच्वंगु दु। अले थ्व हाकु सुपाँय् सिथय्‌या जः पिथनेगु झ्वलय् वय्‌कलं दक्वं च्वसु द छ्वया हयादिल। जिं सम्पादन यायु ज्या नं याना, अले प्रुफ स्वयेगु ज्या नं याना। अले गुलिं गुलिं चाहिँ थौंकन्हय् झीसं थुलि खँय् भाय्‌यु क्रियात छ्यले नं कि व सब क्रिया लिकालकिं व बाखनय् चाहिँ भचा नेवाःकरण यायेत स्वलकिं बांमलाः वइ खनेदत छु। झीगु भाषाय् नं आः थ्व खँय् भाय्‌यु प्रभाव यक्व लानाच्वंगु दु। आः वइत झीसं चीके धयां चीके फयु स्थिति मरु का। हजुर। अले थ्व चिबाखं मुनाय् पिच्यापु बाखं दु। दक्वं बाखं गुलिं राजनीतिक बाखं जुल, गुलिं विदेशय् वंपिनिगु समस्यायु बाखं दु जुल, अथे शिक्षायु ख्यलय् जुल, थीथी अले इहिपा सम्बन्धी नं न्यापु खुपु बाखं दुगु। गथे कि वय्‌कः विदेश झाःबलय् अन खंगुपति इहिपा सम्बन्धी नं खँ दु। हला। छगू कथं धायेबलय् थ्व थीथी विषय दुगु जूलिं ब्वने बहः हे जिं खना थ्व सफू। हजुर, ब्वमिपिन्त चाहिँ म्हाइपुसे च्वनी मखु। हजुर। दकले लिपा झी च्वमि भाजु सुरेन्द्रलाल भुजु अले ब्वनामिपिन्त चाहिँ छु धयादी? जिं सुरेन्द्रलाल भुजुजुया थ्व न्हापांगु पलाः खः। न्हापांगु पलाः जूसां नं स्यल्ला। वय्‌कलं हानं मेमेगु पलाः छिनावनाः न्ह्यज्याये फयेमाल। अथे ब्वमि भाजु मय्‌जुपिन्त जिं छु धाये धाःसा, सफू न्यानादिसँ, ब्वनादिसँ, अले उके लिच्वः नं च्वमियात कनादिसँ। अले झीसं लिच्वः कने फुत धाःसा, फत धाःसा, च्वमियात अझ न्ह्यज्यानाः वनेगु लँपु दइ, व लँपु बियादिसँ। अले जिं छता मेगु खँ कुतः पिकाकया बारे छिकपिन्त कने। थुसी चाहिँ थ्व कुतः पिकाक 30 दँ क्यन। अथे धइगु नेपाल सम्बत 1111 खय् थ्व संस्था निस्वनागु खः। अले दँय् छगू नेपाल भाषाया सफू अनिवार्य पिकायेगु हिसाबं थ्व स्वनागु। आः थुसी चाहिँ थ्व 30 दँ दत। आः थुकित 1141 अथवा 1141 दँय् 30 गू सफू पिकानाः थ्व 30 दँया नखः, बुसादँ अथवा बुन्हि झीसं हनेगु कुतः याये। अथे छगू निगू झीसं गतिलाःगु ज्या नं थ्व संस्थापाखें झीसं यानावने। अथे धइगु छुं छगू निगू सिरपाःत नं थुकिं स्वनाः नेपाल भाषा ख्यलय् छगू निगू झीसं न्हूकथं पलाः छितावने जिं बिचाः याना। थुकिया लागि चाहिँ सकसियां ग्वाहालि दइ धइगु जिं बिचाः याना। दकलय् लिपा सुरेन्द्रलाल भुजु, अले सकलें हनेबहःपिन्त जिं सुभाय् देछानाच्वना। जय मांभाय् नेपाल, जय नेपाल भाषा। जि कुतः पिकाकया प्रकाशक भाजु विमल ताम्राकारजुं सुरेन्द्रलाल भुजु गज्याःम्ह च्वमि खः, अले वय्कःया सफूति चाहिँ गज्याः गज्याःगु बाखंत दुथ्याःगु धकाः कना हे दिल। नापं कुतः पिकाकपाखें चाहिँ न्हूगु ज्या जुइत्यंगु खँ नं झीत कना हे दिल। भलसा काये छिकपिन्सं नं वय्कःयात ग्वाहालि याना हे दी धकाः। दकलय् लिपा थ्व सफूया च्वमि भाजु सुरेन्द्रलाल भुजुयात जि थन ब्वने त्यना। अले वय्कलं हे, वय्कःया नुगः खँ नं जि भचा हाकलं न्यनेगु जुइ। नापं वय्कलं हे च्वयादीगु वय्कःया बाखं वय्कःया हे सलं चाहिँ झीसं न्यनेगु नं हे जुइ। सुरेन्द्रजु, छिसं थ्व बाखं सफूगु मुंकाः सफू पिथनादिल नि। थ्व सफू पिथनेमाः धकाः चाहिँ गथे यानाः बिचाः ब्वलन? ज्वजलपा। हनेबहःम्ह साहित्यकार तिलक कायस्थजु, प्राज्ञ साहित्यकार ध्रुव मधिकर्मीजु, विमल ताम्राकारजु, अले महेन्द्र गोपाल सर, विराटया अध्यक्षजु। वय्कःपिन्त सकसितं स्वयाः नापं चाहिँ जिगु छकूचा खँ ल्हाये। थ्व किताबया पिकायेगु सिलसिला चाहिँ छपु निपु बाखं, छपु निपु कविता न्हापा जि विद्यार्थी कालय् च्वया न्हापा। व धायेगु चाहिँ 36-37 साल विक्रम सम्वत। उबलय् विद्यार्थी टाइमय् च्वया, अले उबलय् उलि सञ्चारया विकास नं मदुनि, अले जि नं च्वनातिनि। अले उलि प्रकाशन यायेगु धया थें चाहिँ उलि ह्वःताः चू मलाः। अले उलिखय् सीमित, अले विद्यार्थी जीवन सिधयेकाः थःगु लजगाः लगे जुयाः जिं चाहिँ च्वयेगु नं भचा कम जुल। अले जुल। अले लिपा हालसालय् करिब चाहिँ 30-35 वर्ष लिपा लेबल। आः वया चाहिँ भचा च्वयेगु चाहिँ छकः भचा मुड वल धायेमाल। अले छपु निपु, छपु निपु मुख्य चाहिँ आः थ्व सञ्चारया विकास यानाः, सामाजिक सञ्जाल लक्ष्य यानाः चाहिँ च्वयेत नं अःपुल। दक्व प्रकाशन याये नं अःपुल। न्हापा मेपिनि नं स्वयानि, छपु निपु जिं, थ्व ला जिं च्वयाच्वनागु खः धाये थें चाहिँ फिल जुल। अले छपु निपु चाहिँ च्वयाबलय् चाहिँ देश विदेश दक्वसिया पासापिसं चाहिँ न्हापा नं च्वइम्ह खः, च्व, निरन्तर या धइगु किसिमं दक्वसिया चाहिँ सुझाव बिल। अले छपु निपु, छपु निपु यानाः च्वयेगु बानी जुल नं। अले मेपिं साहित्यकार पासापिसं चाहिँ च्व, च्व धाय्काः चाहिँ हौसला बिल। अले छपु निपु भचा अलिक गम्भीर रूपय् भचा च्वयेमाल धइगु किसिमं भचा अध्ययन नं, चाहिँ च्वयेगु नं बानी याना। अले ध्रुव सर जुल, विमल ताम्राकारजुपिं दक्वसिया छपु निपु खँ क्यनेबलय् चाहिँ च्वयेगु चाहिँ हौसला बियादिल। आः थ्व अले लकडाउनया सिलसिला चाहिँ बिस्तारै दक्वं चाहिँ कलेक्सन यायेगु टाइमय् विमलजुयात चाहिँ छकः थ्व बाखंत च्वयातःगु दु, छकः स्वयाः चाहिँ, इमेलय् छ्वयाबियाबलय् चाहिँ छपु निपु ला, निपु ला न्हापा चाहिँ लुँध्वाखाखय् पिथने धुन खः। मेगु नं स्वयादिने चाहिँ थ्व ला किताब पिकायेमाः, बाखंत ठीक जू धइगु किसिमं चाहिँ धयादिल। अय्सा ज्यू धइगु किसिमं पिकाये धया। अथे पिकाये जुल। हजुर। गु लजगाःया सिलसिलाय् छिसं चाहिँ थःगु लजगाः यायेगु झ्वलय् बिचय् छगू ग्याप खनेदु होला। उगु इलय् गु माया मतिना ला यानादीगु खः मला। उगु इलय् हे जिं चाहिँ सफू पिकायेमाः धकाः बिचाः वल कि मवल छितः? उबलय् चाहिँ लजगाःया सिलसिला जुल, च्वयेगु नं, तर उबलय् साहित्यय् ला रुचि दु। उ बिचय् चाहिँ छपु निपु किताब सफूत न्यानाः ब्वनेगु, अले नां चले जूगु किताबत ब्वनेगु, भतिभति च्वयेगु, छगू निगू लाइन चाहिँ कोरे छ्वये यानातयागु दु। अले च्वयेमाः धायेबलय् असिं मजुल का। छाय्धाःसा स्तरीय रूपं चाहिँ बांलाक चाहिँ पर्फेक्ट रूपं च्वये नं मफुत। किताब पिकायेगु ला खँ हे मन्त उबलय् चाहिँ। अले आः लिपा थ्व सामाजिक सञ्जालत असिं वयानि, सञ्चार माध्यमं वयानि चाहिँ अकिं जितः च्वयेगु प्रेरणा जुल। प्रविधि नं यक्व यात धायेमाल। हजुर। थ्व इलय् छितः गुगु बाखं चाहिँ न्यंकादी? सफू चाहिँ थ्व किताब सफूया चाहिँ जक न्हापांपट्टि बाखं न्यंके। थ्व नवम्ह मेगु न्हापांपट्टि। छु सन्दर्भय् चाहिँ थ्व ला थ्व राजनीतिक सन्दर्भ, थ्व चुनाव चाहिँ स्थानीय चुनाव जुल। स्थानीय चुनाव जुयानि चाहिँ त्यसै चाहिँ मतलब करोडौँ खर्च यानाः चुनाव त्याकल। अन मतलब खर्च धायेबलय् दसा चाहिँ मतलब जि छुं काये मखु, इमानदार जुइ थें धाइ। तर अखतं अखतं चाहिँ मचाय्क इमिसं चाहिँ यक्व फाइदा कयाच्वं दु। व चाहिँ छगू न्यंके। न्हूम्ह मेयर बाखंया नां। व्यापारी असलबहादुर वाग्ले न्हू गठन जूगु नगरपालिकाया मेयर पदय् चुनाव त्यात। त्यानाः शपथग्रहण याये धुनेवं धाल, "जि राजनीति समाजसेवा यायेत वयागु खः। मेपिं थें कमय् यायेत वयागु मखु। भगवानया कृपां जितः नयेत्वनेत बौबाज्या सम्पत्ति कुस्त गाः। जि धिप्से धिबा हे घुस नये मखु, सुयातं नके नं बी मखु। जि तलब नं धिप्से काये मखु। थ्व नगरपालिकाय् च्वंपिं, नगरय् च्वंपिं गरिब परिवारयात मचातय्त आखः ब्वंकेत छात्रवृत्ति कोष छगू दय्काबी, ताकि गरिब मस्तय् आखः ब्वनेत खनेमा।" शपथग्रहण ज्याझ्वः सिधयेवं च्वंगु बैठकं निर्णय यात। मेयर साहेबयात मोटर न्यायेत वःगु धिबां डोजर न्यायेगु, मेयरं गाडी सुविधा मकायेगु। थ्व समाचार राष्ट्रिय स्तरया पत्रपत्रिकाय् बुखँ जुल। सामाजिक सञ्जालय् विकासप्रेमी मेयर धकाः बय्बय् जुल। सामाजिक सञ्जालय् छम्ह निम्हसिनं ला वयात भगवानया न्हू अवतार तकं धयाबिल। डोजर थ्यनेवं मेयरया थःगु कम्पनी यानातःगु यक्व जग्गाय् सार्वजनिक व सरकारी जग्गा छ्यल। नगरपालिका बजेटं लँ दय्कल। मेमेगु सुविधा नं नगरपालिका बजेटं हे यंकल। घडेरी मियाः यक्व मदुवं हे असलबहादुर वाग्ले मालामाल धिबा कमय् यानाः अरबपति जुल। गुगु सेवा सुविधा मकाःसां नं मेगु किसिमं चाहिँ सेवा सुविधा खने दुगु मकाःसां चाहिँ मेगु चाहिँ करोडौं कमय् चाहिँ मतलब लँपु जुया जुल। हजुर। मेगु नं छगू न्यंके। मेगु चाहिँ थ्व जिं तुतां न्यंके। नसन थुकी विषय चाहिँ चर्चा जुल, तुतां जुल वय्कः। बाखं तुतां। गामय् मां याकचा। ज्या याइम्ह छम्हस्या भर। ज्या याइम्हसिनं छेँय् माक्व ज्या यानाच्वन। मांयात सेवा नं यानाच्वन। बुँ नं स्वयाच्वन। व हे बुँ छकूया भरं वया परिवार चाहिँ चले जुयाच्वन। औंसी खुन्हु मांया ख्वाः स्वयेत काय्‌पिं निम्हं थीथी सामान प्वः ज्वनाः गामय् छेँय् वल। सिन्हः तिकाः पुजा यानाः तुति भ्वपुयाः ख्वाः स्वल। मांयात धाल, "मां, थ्व पर्सि सिनि मां," धाल। मांम्हसिनं धाल, "छु यायेत बाबु, गन वनेत सिने आम पर्सि?" अले, "थ्व हर्लिक्स भपादिसँ नि मां," धाल। "चाकु नये मज्यू, मस्यू ला बाबु छिमिसं?" मांम्हसिनं धाल। "थ्व काजु पिस्ता भपादिसँ नि," धाल। "पचय् याये मफु बाबु," मांम्हसिनं धाल। "थ्व छय् नं विदेशं छ्वयाहःगु भिटामिन वासः नं भपादिसँ," धाल। "गंगु सिमाय् साः बियाः छु याये बाबु? छाय् दुःख बियागु, दुःख यानागु? अथें सिति वनी," मांम्हसिनं धाल। मांया ख्वालय् भचा हे लय्ताः चिं मदु। काय्‌पिं निम्हस्यां ख्वाः स्वये धुंकाः ज्या याइम्ह बाबुचां नं मांयात छु बिये छु बिये जुल। उगु थुगु न्यायेत धिबा ला मदु। जंगलय् वंबलय् सिमा कचा छगू ध्यनाः तुतां छगू दय्कातःगु। व हे मांयात बिल। मांया ख्वालय् छकलं लसतां जाल। "जय जुइमा बाबु" धकाः सुवाः बिल। "आः जि उखे थुखे वनेत धन्दा म्वाःल का," मांम्हसिनं धाल। काय्‌पिं निम्हस्यां थवंथः ख्वाः स्वयाः ज्यः जुयाच्वन। हजुर। हजुर। थौंकन्हय् परिवेशय् वय्कः। साःगु भिंगु वसः अज्याःगु मखु कि, इमित चाहिँ तुतां हे जक तःधं। मांयात चाहिँ। हजुर, तुतां हे वय्कःयात सहारा सहारा बी जुल। तुतां हे तःधं जुल। हजुर। हजुर, त बाखं च्वयेगु झ्वलय् छितः जःलाखःलापट्टिया परिवेशं जक याइ खः कि थःगु व्यक्तिगत अनुभवं चाहिँ बाखं च्वये हे माः धकाः चाहिँ प्रेरित याइ खः कि छु खँ चाहिँ त बाखं च्वने, च्वने धकाः चाहिँ छितः घ्वाइ खः? अकी यक्व पक्ष दु। थःत थःगु अनुभव नं जू। अनुभव नं चाहिँ झी थःत हे जुयाच्वनी घटना जुइ, तर चाहिँ व च्वये मूड वइ मखु। हजुर। गुने चाहिँ मतलब मेपिं साहित्यकार ब्वनेबलय् नं, अले छगू चित्र खने, ए, थ्वया घटना जिके नं जूगु खः नि ला। हजुर। धात्थें चाहिँ जि थःगु किसिमया अनुभव जिं च्वये। हजुर। अले चाहिँ कतिपय चाहिँ मतलब जिं थःगु हे अनुभव नं यक्व दु थुकी चाहिँ। यक्व हे मतलब जिं अनुभव याना यक्व दु, व्यक्तिगत दु। अले मतलब दैनिक समाचार, सञ्जाल, वातावरणयागु खः, मतलब अके प्रभाव परे। हजुर। आ, थ्व आकु। च्वयेगु खः कि दकलय् न्हापा चाहिँ सुयात न्यंकादिया छिसं? अकि न्यंकेबलय् ला तःधं मदु। हजुर। छम्ह चाहिँ, थौं चाहिँ दुःखया खँ खः। जिमि पहिलो पाठक दबा चाहिँ नारायण भक्त बाटी राजनीतिक न्ह्यलुवा। हजुर। अन अक्सर दिं दिं नापलाना जुनि। वय्कःयात बाखं न्यंकेगु। वय्कलं छुं सल्लाह नं बियादिल। दुःखया खँ अखुन्हु, अखुन्हु तिहारया दिनय् किजा पुजा खुन्हु दिनय् चाहिँ वय्कः बिते जुल। छम्ह पाठक वय्कः खः, छम्ह ले ध्रुव दाइ नं खः। अले छेँ मस्त नं न्यंकेगु। हजुर। मतलब जि संक्षिप्त रूपमा पुरा पुरा मगे छ। थुलि न्यायेबलय् चाहिँ। हजुर। आः साहित्यकारपिन्सं ला व मर्म थुइगु जुल। मला छेँ हजुर। च्वंपिं मस्तय्त न्यंकेबलय् चाहिँ वय्कःपिन्सं छु धयादी? मतलब, बांला धाइ, ठीक जू धाइ। हजुर। छुं सुझाव बी। छि जःपिनिगु साहित्यप्रति झुकाव दु कि मरु, माया मतिना यानादी कि मरु, छु दु खः? साहित्य झुकाव धाये चाहिँ च्वयेगुली ब्वनेगु थें मरु, हजुर। तर चाहिँ जितः ब्वनेगुली चाहिँ, च्वयेगुली चाहिँ प्रोत्साहन दु। हजुर। ग्वाहालि याना। ग्वाहालि याना दु। हजुर। दकले लिपा स्वकुमि भाजु मेजुपिन्त छु धयादी? गु थ्व थुगु ज्याझ्वः स्वयाच्वनादीगु दु, हजुर। चपाःछेँ मार्फत, भातघर टेलिभिजन मार्फत गु स्वयाच्वनादीगु दु, हजुर। वय्कःपिन्त चाहिँ छु धयादी छिसं? थ्व चिबाखं सफू चाहिँ पिकायागु दु। अथे कि पहिलो प्रयास खः। छुं कमी कमजोरी दु। जि अझ छुं कमी कमजोरी जिं थःम्हं हे खना, हानं स्वयानि, किताब जुयानि। अच्छा। मेमेनं कुला किनादी, अथवा ब्वना चाहिँ प्रतिक्रिया बिल सा जि आभारी जुइ। हजुर। ल्यं दनिगु छुं खँ दु, तेमा, ध्यामा। सधैं साहित्यकार तिलक कायस्थ जु, ध्रुव मधिकर्मी जु, महेन्द्र गोपाल बाज्या, यक्व यक्व चाहिँ यक्व यक्व सुभाय्। हजुर। जितः थ्व किताब च्वयेगु, साहित्य च्वयेगु ब्वनेगुली चाहिँ प्रोत्साहन बियादीपिं वय्कःपिं खः, विशेष याना। विभिन्न लगायत विभिन्न दु, वय्कःपिं अझ विशेष खः। थुलि धयादी जु, खः। हजुर, यक्व यक्व सुभाय्। सुभाय्। नुगः खँ कनादिल, नुगः खँ तयादिल। भलसा काये, थ्व छगू जक सफू मखु, हजुर। मेमेगु नं सफू छिगु ब्वने दयेमा। स्वये दयेमा, उकिया निंतिं यक्व यक्व भिंतुना नं देछानाच्वना, गुगु सफू पिहां वःगु दु। हस्, हस्। सुभाय्। हजुर, स्वकुमि भाजु मेजुपिं, थौंया ज्याझ्वः चपाःछेँय् छिसं थीथी साहित्यकारपिन्त खना हे दिल। छाय्धाःसा थौं झीसं ब्याकनं सवाः बीगु कुतः यानागु खः। थौं झीसं हाकु सुपाँय् सिथय्या जः थुगु सफूया उलेज्या यानागु खः। थुगु सफूया च्वमि झी सुरेन्द्रलाल भुजुं बाखं कना न्यंकादी हे धुंकूगु दु। अले झी तिलक प्रकाश सर जुं नं, तिलक प्रकाश कायस्थ जुं थुगु सफूया उलेज्या यानादीगु खः धाःसा झी समीक्षक भाजु ध्रुव मधिकर्मीं समीक्षा यानादीगु खः। अथे हे झी महेन्द्र गोपाल कर्माचार्य जु, झी विराट नेपाल भाषा साहित्य सम्मेलन गुथिया नायः, अले साहित्यकार भाजुं नं थुगु सफूया निंतिं झी साहित्यकार भाजु, च्वमि भाजुयात भिंतुना न्वचु नं बियादीगु हे खः। अथे हे प्रकाशकपाखें झी विमल ताम्राकार जुं नं छुं खँ कनादी धुंकूगु हे दु। थौंया ज्याझ्वः छितः गथे ताल? छुं नं सल्लाह सुझाव दःसा जिमित पक्कै नं स्वापू तयादी धकाः भलसा कासें मेगु वालय् हाकनं नेपाल भाषाया थीथी व्यक्तिपिन्त थन ब्वनाः चपाःछेँया पाखें चाहिँ थीथी खँ न्यनेकने यायेगु हे जुइ। मेगु वाः तकया निंतिं जि शकुन्तलायात नं बाया वनेगु उजं बियादिसँ। थौंयात बाये, सुभाय्।